Ul yin sb'i skonob'al ti'ej Q'anjob'al. A yet jun b'eqanil ti' hoqon q'anjab'oq yib'antoq jayeb'oq nab'alej yet chi kawxi aj ak' q'anej, kax hoq jalon jayeb'oq q'anej ayex. Yin b'ab'elal, skawxub'al q'anej, chi yuj koq'anon sxe'al junoq q'anej yet chi kotz'unon junoqxa. Axka tx'al tz'ib', computadora. Junxa, payxayil q'anej. Ta ay junoq q'anej lanan sk'ayiloq, chi koq'an junelxa yet chi jaq'on b'inaj junoq tzet yetal, axka axub'ej, paraguas. Yet chi kolajoni majan q'anej, chi yuj kotoq'onteq junoqxa q'anej b'ay junoqxa ti'ej, axka chuj, akateko, español, ma junoqxa, axka xapon, jabón. Miman yelapnoq xin, axka yin koti' Q'anjob'al, a tak'ala' jayeb' q'anej k'amton yul koti' Q'anjob'al ti', a jun watx'il jun koti' Q'anjob'al ti' tol chi je' k'al ja'on ok tz'aqil yetoq juntzanoqxa ak' q'anej. Axa yet jun b'eqanil ti' xin, hoq kotx'ox k'apax ayex axka jayeb'oq q'anej chi xa q'anlayi kax chi allayi yin koti' Q'anjob'al. Axka VIH, kamich yab'il, sida, xiwil yab'il, clamidia, saq b'akom, herpes, a'ej b'akom, gonorrea, yax q'ayil, sífilis yab'il, vaginosis bacteriana, tz'il yin yixal, vaginitis, malil yixal ix, tricomoniasis, k'ilaj yab'il, sarna, k'ilaj yab'il, verrugas genitales, q'eq yab'il, molusco contagioso, leb' yab'il, chancroide, yax a'ej yab'il, ladillas, saq uk', salpingitis, syab'il yet unin, cardiopatía, syab'il pixanej, endocarditis, syab'il yul pixanej, miocarditis, syab'il schib'ejal pixanej, pericarditis, syab'il spichil pixanej, angina, syab'il stx'anil pixanej, infarto cardíaco, a pixan, arritmia, wanaj pixan, insuficiencia cardíaca, b'ut pixan, hipertensión, q'aq' xol chik', anemia, b'ut k'ulal, hemofilia, tat chik' yab'il, linfangitis, kajmal yin tz'umalej, talasemia, syab'il sq'inal chik'. Axa yet jun b'eqanil ti' chi jal ayex tol ayto más juntzan q'anej ti', chi apni okoq yin ok'al, ok'al juntzan q'anej ti'. Palta hoqon ek' k'apaxtoq jaloni yib'antoq axka neologismos de tecnología en Q'anjob'al. Yin koti' Q'anjob'al hoq jala', yin b'ab'elal hoq jala', axka k'al xyun jalon jun b'ab'elal, yin kab' ti'ej ma yin ti' moso, kax hoq jaloni yin koti' Q'anjob'al. Acceso directo, yechel t'inanb'al. Acrobat, ilb'al yechel tz'ib'. Adaptador, nub'b'al. Amplificador, mimanb'al aw. Árbol, tree, stxolilal k'ub'b'alej. Archivo adjunto, un yet ab'ix. Arroba, a, xoy a. Auricular, ab'b'al. AutoCAD, watx'neb'al echelej. AVI, tx'oxb'al echelej. Bandeja de entrada, chab'al ab'ix. Banner, tx'oxb'al ab'ix. Barra de estado, tx'oxb'al. Barra de herramienta, tx'oxb'al mitx'q'ab'. Barra diagonal, tz'eyan jitz'. Base de dato, k'uanb'al tz'ib'. Batería, yip ch'en. Biblioteca, k'uanb'al un. Bocina, ipb'al aw. Buscador, sayb'al. Buzón de voz, yokb'al aw. Cámara, ib'al el echelej. Cancelar, wab'al. Carácter, jun tz'ib'. Carpeta, latz'b'al un. CD-ROM, xoy k'uanb'al. Celular, awteb'al. Chatear, tz'ib' q'anej. Comprimidor, latz' yalixhb'al. Computadora, tx'al tz'ib'. Comunicación, q'anjab'. Conectado, nuk'an okoq. K'al juntzanoqxa q'anej. Ta ay heq'anleb'al yujtol xiwil juntzan q'anej maj k'apax jala', tz'ib'lanejteq ayon yin kopágina yet Facebook Comunidad Lingüística Q'anjob'al. Watx' q'anej k'apaxoq axka b'ay heb' mexhtolej, b'ay heb' aj nab'alej, tol xmulnaj okoq yin jun mitx'q'ab' lanan kotx'oxon ayex yet jun b'eqanil ti'. Tix k'apax jayeb' b'i heb' ti' la.